大家平安, djavadjavay tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a na sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, namakay tjen uta na kitulu tua kai nua Cemas. Saka tucu a tja pacunin a kai nua Cemas, a imaza i tua Ipisiu, imaza i tua 4 a sulatjan, imaza i tua 17 a kayan, patje 32 a kayan. Pai, tucu paka tua ngadan aken nua tja Malailai, a pakipaupaulingaw tjanumun, mayanga kicual tua malia nu caucauan a nu sikudan, a kinemenemem tua neka nu patarevan. Miseleman a kinemenem niamadju, saka neka angata nu capil katua nasi nua Cemas, ayatua namakulung tiamadju, saka kedresul a varung a inika kilangdang. Inianga ka kemeljang tiamadju tua masiaq, sa lalaingin anga tua salingan nua kinacavacavan, a penaqatelengan a karakuda tua namapakakaizuazua a nakuyakuya. Ljakua timun, a nu kinitulu a patjara ti Kirisitu, inika namaya tazua, tjara nalemangda mun tua patjara tjaimadju, sa nu kisansinzia, sa nu kitulu tuazua pinaka tjai Yisu a kaqulidan a tulu. Manasika timun, kana kicacadjaw tua sitjaisangasan a tisun, a na papenakuya tua su kinudan a i kacauan. Azua sitjaisangasan a tisun, a namakaparakanga a masan kinilengan tua salingan nua kinacavacavan. Kipapuvaquanu tua nu varung katua nu kinemeneman, a nu kana maru a nakemavanga tua vaquan a tisun, a pinacual tua Cemas a mati a nanguanguaq saka namasan paravac, a pasususu tua kaqulidan a tulu. Manasika mayanga sa mumalj a venca a ivu, a pare a pauliulidanu anga nu mare ivuivu mun katua nu vetjek, ayatua tjara na secacaing itjen i tua kinacavacavan ni Kirisitu. Kumalji a keminamalji mun, maya a sepasaliw, maya keminamalji a patje maledep a qadaw. Maya uta a pusangas a tjai Satan. Azua na cemakaw a ka tjaisangas a caucau, mayanga a cemakaw a mumalj, kisamuljau sakamaya a masengseng a kipaisu, ula izua su paisu la paseilin tua namapaula a caucau. Mayangata ivu tua uri siselapayan nua zuma, a ivu tua nanguanguaq a kai sakamaya, a uri silevavan na qaliqali, a uri sikamanguaqan nua nalemangda a caucau. Maya uta a pasepapuvarung azua tjaljaparavacan a Vavak, ayatua tjaljaparavacan a Vavak a sinipuhan tua namasan nua Cemas mun a caucau, sa pakeljang tua uri namadjaljun anga azua a sisuqadayan tjanumun a qadaw. Kiumalju sa nu verican a makinakuatan a nu varung, a keminamalji, a kirivu, a pasiqaca, a kikarivuan, a seman paqatelengan a ivu, katua a pucemet a penuljat anga. Tjara pare palaurau, sa nu kana mare kasaleseles, sa nu pare pazekazekatj tua nu pasaliw, a namaya tuazua a pinazekatjan nua Cemas tjanumun a paka tjai Kirisitu. Aicu kai nua Cemas, a sinivecik imaza i tua 以弗所書4章17節到32節. Ladru aicu a tja sinupu, ljakua na lemangda itjen, saka aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, a na kana mare na kemavanga tua vaquan a tisun aya, 要穿上新我 aya. Aicu a sinipasemalaw tjanuitjen, la namakaya tjen a na kisamulja a pasusu tua mana pazazekatj a tulu nua tja Cemas. La tjen a na taliaca, la tjen a na lemtu aicu a tja saluan. Sa ika na izua sakamaya taza tja sikudan a kitimadju tjayaw. Saka la tjen a na penaulidan, la tjen a na masevec aicu a tja siqivuan, aicu a tja sikudan, aicu a tja sikipusengsengan. Sinanaya a namacingki, a namapasusu, inaya tjanuitjen. Saka namakay tjen a na kitulu, saka la tjen a na pulingalingaw, la tjen a na maluay a pacun tua aicu a linautjan, sa tjen a na pulingalingaw tua uri sinitulu nua Cemas tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw a pupicul tjanuitjen. Ka inuli. 親愛的主上帝，感謝你使我們成為新造的人，讓我們的生命可以照亮別人，帶來和平。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, namakay tjen a na lemangda, namakay tjen a na kitulu, namakay tjen a na semupu, la tjen a tja pinasavarung aicu a sinitulu nua tja Cemas, a sinipapu manguaqan tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, aya ken a pasemalaw, malimali, 大家平安。